Lechuga, xonakat, cebolla, xitomat, jitomate, chawak, aceite de olivo, wan vinagre balsámico, wan orégano, pimienta, istat, sal. Nochi nikmanelowa, nochi niktehteki picado, la carne, nakat nikpisilowa, lo deshebro, nikmanelowa nochi. Mezclo todo, niktalilia n pahti, niahwiyakan, n aceite, vinagre. Ajá, simi welik. Simi welik. ¿Kox tikwelita? Kema, simi, simi welik. ¿Ton tikchiwas, Telis, nin fin de semana? Nikan niyetos. Nikan. Amo teyi. Nikochi. Taxiwtata. Amo kana nikisa. Nikmowilia n tonal. Ihkon, simi tetatia. Kema, se kwetawi. Kema, kwetawi, ¿ton kihtosneki? Que agota mucho, debilita mucho. Nikwetawi. Es que me siento, nimitsilihka chikomiaman. Es que nikwetawi, es que me siento desganado, ajá, ihkon. Nitatsiwi, flojera. Ihkon. Telis, ¿tlen otikchiw yala? ¿Yala? Kema. Amo mas, nehwa solo nitekiti. Nitachipawa, nitakwalchiwa, nitapaka, nochan no yehwa, lo mismo. Tiotak, tiotaktakwalis, cena, nitiotaktakwah, nimopakak, wan nikochi. ¿Kox tikita tepostamowisol, Telis? Kemesa, amo simi. Se tipitsin. Ihkon. ¿Ton tikita, Telis? Amo mas, nehwa notepostamowisol amo mas mota miak tamowisolmeh. N 5, 7, n 3. Ihkon. ¿Toni hora tikochi? Ah, mas a las 10, 10 y media. Simi. Kema, se siowi, se siowi, se ixtololowan motsakwah ninselti, que los ojos se cierran solitos. Ihkon. Nehwa sayo nikmachilia n kwatapech wan nikochi. Que yo solo toco la almohada y... Ihkon. Amo wel nehwatl, Telis. Amo. Sa, Telis, amo wel nehwatl nikochi, de ke ye nitlamachilis miak. Simi titanemilia, kema, keye n amo. Ton otikchiw, ton tikchiwas mostla. Ihkon. Miak motekiw, simi, simi etik. Su trabajo es muy pesado. Simi, simi kipia de titanemilia, titanemilia. Simi miak, kema. Nehwa no etik, pero taman. Que también es pesado, pero es diferente. Taman, no taman. Está raro, es raro. Ihkon. Kema, non hora. Kemesa nikochi las 11. Kemesa 11 y media. Telis, ¿wan toni hora tihsa? Ah, 5 y media. ¿Ton tikchiwa achto? ¿De nimewa? Kema. Nikalanemiti, nimixpahpaka, nimotsonilpia, nimotapatilia, nimotalilia notekakwan, wan niwitsa ya. ¿Sí desayunas? Amo. Nikan, de nikan niehko. ¿Toni hora nikan? Las 8, 8:30, las 9 nialmasalowa. Amo nimayana. Kemansa kemah. Niisa, despierto, wan nimayana. Nikwa se tensa shochihkwal, shokot, wan niwitsa ya. Pero amo más, amo más. Nikan nialmasalowa, nitakwa, wan nochan nitiotaktakwa sa. Ton tikwelitas tikalmasalowa, Telis? Nikalmasalowa nehwa tashkal. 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 Ika ka emol, ka piotet, emol, ken monotsa? Den motitilana. Queso. Kemansa de nonkak tech in tepostaseseloni, tech in refri, lo que haiga. Tensa takwal, chil, kemansa nakat, niktamihtioh tensa. Kosh titai? Kosh tikwelitas leche, Telis? Tepitsin, amo más. Amo más, kemansa wewehkatika, de vez en cuando. Nehwa nitai at. Amo kafen, amo shihpahat, té, amo. No nikwelita, nehwa sa at. Kafe. Ihkon. Keshki taman moalmasal nikan en comparación ompa ipan moaltepetl, Telis? Amo, amo más. Lo mismo, Telis. Nikan ompa. Ompa tikwah tashkal ka tensa takwal. Ka tensa takwal, de nonkas, chil, emol, piotet ka chil, huevo con salsa, sopa, arroz, de nonkak, nohpal. Nopal. Telis, kosh tikati nikan shochikwalayotl? Jugo? Ah, jugo, amo. Amo? Amo. Kosh tikwelitas jugo? Kemah nikwelita, pero amo. Amo, nikan amo tai. Wan ompa ipan moaltepetl? Amo, amo, ompa kafentsin. Atol, atole. Ihkon, amo, amo, kemah taman. Taman takwal, taman nikan takwal. Es diferente. Amo semi miak, no mucho. Achto timatamiskeh, Telis. Kenin se kihtowa taco? Taco. Tashkal kwelpachol. Tashkal kwelpachol? Porque lo dobla. Tashkal kwelpachol. Kemah. Se tashkaltsin o tashkaltsin. Tashkaltsin. Ihkon. Kemah, tashkaltsin. Tehwan tashkaltsin nochi. Tamal, tashkal, tehwan tikiliah tayoyo, tayoyitos, ton más. Nochi non, tehwan tashkal, tashkaltsin. Ihkon. Kemah. Telis, miak tasohkamatik. Amo teyi.